Ni sa bula vinaka tale na turaga, na marama, na cauravou kei na goneyalewa. Isa. Da vakavinavinaka tu vua na Turaga ni vakaraubuka nikua. Dina sara. Thank God it's Friday, na porokaramu vakarautaki na Dredre Ga Mo Cegu. Io. Ena veitokoni vinaka nei Baker's Fresh, Breakfast Crackers. Ni vosota na veiwekani, e karua ni siga nikua e suka tiko vakatotolo mai. Kei Tali, vakacava? Na draki. Na draki, e? Io, e batabata, sa dede qai tau na uca. O Stevi, koya mai tuba? Au sini qai raica, ka qai tukuni vei au ni o koya sa pasi, baleta ni sa vaka me, o qai pasi tukuna o reception ni luqu, e? Io. Ko se, io, mo moci. Io, sa da mi kila qo ni o koya e lidi. Io. Ia, vinaka ni o tutua e tiko kina, e voleka e Newtown, e tawa na wai. Io, io. O ratou mai dela e tokatoka se mada tu na loma ni macawa kece qo na wai. Oi, sa ratou me dara mai ga na sa tega dara tiko mai na sa bai dara tiko mai. Ko sara ga ko kaya qo. Sa bai vakamurimuri. Save money, save time. Sa dina, sa taura vinaka sara ga qo na vuli ni Mike. Sa qai vavuli ni qo, sa qai vavuli ni subu. Awa, o sili mai vakacava nikua? Io. Taro, taro na taga mada. Au, ka varubu ka subu sili. Ni sili vakacava nikua? Au sili. Io. Sili sama sama sara, sili yani. Cabe mai. Sa dina. Ia, keitou vakabula tale vei kemuni. Right. Na, vei keitou mai na Dredre Ga Mo Cegu, na vakabula tu vei Roko Tui Bau, ena dela na veinuku mai Saini ai. Io. Aratou dau sema tale tu ga mai na weka ni vuvale. Io, vinaka. Aratou vakarogo tale tu ga mai kina. Na vakabula tale tu ga yani vei Finau Tinai, Biu Tinai Vaka. Right. Vinaka vakalevu sara na dau sarasara tu mai. Mai na vanua levu o Amerika. Meli na yaca levu mai Australia, na vakabula tale tiko vei Mister Rohil Chand Chaudhary mai Sun City Supermarket, oya mai Taveuni. Titi. Kevaka e dua na vanua mo na volivoli kina, io, lutu sobu ena vakacagicagi ni vica na siga qo. Sa dina. Gole ena Sun City Supermarket mai Taveuni. E so vinaka sara tu ga kina na ice cream. Na, sega, na breakfast crackers, na, io. Ko na bisikete qo, ko e naba dua tiko qo. Baka dua. Baker's Fresh breakfast crackers. Au kaya tiko vei rau na lala qo mai na siga Moniti. Io. E, au na gone qo ni na cudru ni tou na au sa volia ga mai na bisikete ya. Sa dina. Voroka ga ni matana. Io. Rogoca ga ko ni kakavuruvuru, ka ko qo na kakavuruvuru ni na gudodomo vei koya. Sa dina. E malumu o koya. Malumu. Io. Malumu, keirau sa gunu tiko kina sa doka ko i na watiqu. Io. Liu na rau mo varautaka rau na meteresi. Io. Baleta rau na gone rau sa na via moce. Sa dina. Au nanuma da sa via vakaliuliu tiko qo iko. Ia, vale ni vinaka tiko ni na suka tu na cakacaka vei kemuni. Ia, qo, kena qai laga kina, kena meke da tukuna mai, kena ratou meke o ratou na tai mai tokatoka. E dua na ka sa tiko e lomana. Au nanuma na gone qo e tagici kina na ka me vava vei tamana. Ia, vale ni vinaka tiko. Ia, na, e dredre, e dredre, vaka e. Sega, vale tiko na kemera, kevaka na mani rai mada mai o ratou mai tu, ba, dou bula vinaka, keitou vakabula vei kemuni mai Wagga Wagga mai Australia. Right. New South Wales, dou bula vinaka. Dou bula vinaka. Dou bula vinaka na noda mai New Zealand. Right. Sega ni vakatai kei kemudou mai UK, United Kingdom. Vei ira kece na wekada era veitokani voli mai, era sega ni dau vinakata me ra calata. Dou vinaka. Baleta o keda i Viti Levu na gauna, oti ga vaqo na job sa na wai. Right. Era mai vanua tani. Io. Era duidui vakalailai. So, e rua tu beka na nodra job. Io. E? Right. Sa soso tu ga. Nanuma de sa rua na valikuro. Rua valikuro me vaqarai. Vei kemuni na sema voli mai na, io, vuku ni veiqaravi ni neck, keitou sa dau vakasala tiko vakalevu, nanuma na yalayala ni, right, yalayala kina na vuvale. Donu, nanuma vinaka. Na vuvale, sa gone tauri kina na ilavo, na gone veisomi. Right. Nanumi mai na boli ni vuvale, era na gone era tiko. Donu, vinaka. Macawa rua ni nodra vakacagicagi, so na via lako i yanuyanu, so na via lako veikorokoro. Qori. Vakau mai na sede, me, io, rawa ni ra mai marautaka tiko na vuvale. Io. Me yaga tiko na nomuni cakacaka mai vanua tani. Io. Ena, oya. Soli tale tiko ga ni vakasala vei ira na radini ra tiko ena noda vanua. Kerekere. Me vakayagataki vakamatau na ilavo. Io, sega. Vakayagataka vinaka na ilavo. Io. Kakua ni FB vakalevu de so tale na ka o vakaraica. E? Io, vale ni vinaka tale, vakacava na Drua ni mataka? Drua ni mataka na veiwekani, veisuri tiko ni sivi na rua. Kemudou? Right. Ena 5 na miniti. Sa dina. Drua, e rau na sota tiko kei na matatimi ni Hurricanes. Drau na tiko kina veiwekani. Sivi na 2 na 5 na miniti ena sigalevu se na yakavi ni mataka. Sa dina, sa dina. Ko dua na qito bula, o vei kemuni na wekada, io, kevaka o gade tiko na dua na vanua, gade tu beka me na dua na nomu tikete. Io. Au mistake kemudrau tiko ni drau dau lako tiko vaya. E cava, tu veiwatini? Sega, au tukuna ni sega ni mistake kemudrau, vaka kemudrau. Sa vinakata me tu lewe tolu. Sega, drau kalougata sara tu ga ni drau veitalanoa vata kei ira na dau qito rogo levu na noda vuravura, e? Dra. Kevaka o vinakata na dina, Roko Mikaele. Io. Tavale mo bucina, telo mamu, telo mamu. Sa, au vakacerecerei keirau o Mike na vica na siga sa oti. Io. Mike, na gauna vaqo dou wase kina na sipi kei na me. Ni tiko mada ga mai na me, keimami sa gole mada ga na sipi. Io. Na sipi matawidri. Sipi matawidri. Ia, na veiwekani, na vuku ni sotasota ni Drua, levu ra veitalanoa vakalevu ena vuku ni vakatulewa beka ni referee na macawa sa oti. Sa dina. So ra tukuna qo, so ra tukuna qo, au via wasea mada na ka au nanuma. Io. Au sa sara qito mai qo, vica na qito e caka tiko qo ena noda vanua. Right. Okay, rogoca, matai qo, na drua, o koya e dua na waqa. Io. Na waqa qo era vodo kina, era turaga bale. Io. Marama bale, e sa na tinikava na noda vanua ni ra sa dau toso na qase. Io. Vakabauta, io, yalovinaka, Valu. Kei na duavata sa gona sa tu ga na donu vakavinaka, donu vakavinaka. Kevaka iko qai misitaka na waqa qo ena gole tiko ni mataka, rogoca. Right. Iko na vakalailaitaka na soko ni drua. Sa dina. Ni tiko na sara tinikava na noda vanua. Right. Iko tiko beka mai Lautoka, sa dau matau tiko na sarasara Lautoka. Gole mai Suva. Io. Meda mai vodo kece vakavanua. Meda mai vodo kece vakasara tinikava. De na qai luvu na HFC. Laiva me luvu. Io. Na gauna sa na toso kina na waqa. Kila na gauna tale iko na yalolailai tiko se vakasamataka tiko, oi, le ratou gona rawata se sega. Io. Sa curu na stadium. Right. Focus. Io. Victory. Right. 80 ga na miniti. Right. Da vodo ena waqa qo, da soko vata. E au noqu vakabauta. O Drua na wini. Kevaka eda mai duavata. Mataka. Ko au veisureti tiko, na veisureti mada de mai. Donu vinaka, donu vinaka. Dina vinaka, vei kemuni na wekada rogoca qo, kakua ni vakaweleweletaka baleta sa vo lailai sara na qito, e? Io, io. Qo da ni vinaka ni veitaravi na noda vanua, dua na kena mai Lautoka na macawa sa oti. Right. Bau tale kina na macawa qo. Kau sara ga mai vakavoleka na siti levu qo o Suva. Right. Koya gona keitou vakanuinui vinaka tale tu ga vei kemuni ni sa volia oti na nomu tikiti. Online, levu da raica tiko ni ra sa postaka tiko na nodra tikiti, sa vakanuinui vinaka tu yani. Ena dua na qito vinaka, ena vakayacora na matatimi ni Drua kei na matatimi ni Hurricanes. Hurricanes. Right. Cagilaba, qo rau sota ga. Io. Laiva mai na cagilaba me rau sota vata kei na Drua. Na Drua sega na kena idini, dau dredre ni lu. Sa dina. Io. Rau na qai sota vinaka ni mataka. Versus Drua. Vinaka vakalevu sara. Baker's Fresh breakfast crackers, na veitokoni. Dua mada na noda cegu lekaleka ena Dredre Ga Mo Cegu. Sauma vakatotolo na nomu curucuru, de o bera na curu ena HFC Stadium. De o na qai lai vakaruru tu ga ena Drua na dau ni vosavosa se na talevoni, de o toka i tuba.